नमस्कार दोस्तों! अरे मूं यां खोर भरावा बले बैठो हूँ। मैं यां जिमाओ साली रो है, मूं टेबल लगे ने बैठो है। थी जिमा आओ तो पया यां जमा करा, तो यां लिखा तो मूं एंट्री यां कर रियो है। हाँ, आई जाओ थी, जिमणो साली गयो कत कोई। आओ, आओ, लिखाओ एक दो नाम तो। काओ बा, घणा मोड़ा जिमा आई रिया, कई बात कई है? कई टेंट वेंट खुली जाता ने पसे आता, थोड़ी देर और रुकता थी के? ए नाना, जो पत्रिका दी थी, वण में लिखी रखे तो ढलती शाम थी, तो सात नी रात तक, ताकि रात आई सकूं। मो रोकवा वारो है कोण तू? ते फिर टेम टेबल बाकी लिखाणो सावे के? ओ बा, वे के देखी रा? ये आओ, ये, पेला खोर भरी जाओ यां। का नाना, जिम्यो तो है कोनी मुने। हाल तो यां आयो, का रे तू पेले ही पया जमा करे रो मार ती? जिमा तो दे मो। ओ बा, नरे लोग यां जिमी जिमी ने टेबल के मेरे नी आई रिया, निकरता रही रिया है। अबे जो भी आई रो वण ती पेला मूं खोर भरवी रो। लाओ, कतरा रुपया दी रिया, बोलो, नाम बोलो थाको। अरे, अरे, हाँ, पोरिया, लिखाई दा पया। अणा मांडा वाला ने मां के लिखाई रख्या तो माई लिखाणा दे के अड़सी पड़सी देणी पड़ेगा, मुई मालूम है तो। अरे, जिमा दे पेला, के पया के जई रा के जेब में पड़्या था के नाम का। ले, जिमी ने आवा दे मो फटाफट, भूख लागी री पेला। अरे, थाके देवा की मन में है तो अबार दी जाओगे, अबार थाके हाथ पे तेल लेल कई कोनी, हाथ भी हुक्का करकरा थाके। अरे, दो नोट नी देवा, एक ही नोट देवा, अगर नोट भी गड़वा में आ गया। लाओ, जमा वेती का जेब में हाथ नाखो ने पया लिखाओ। अरे, खुला कोनी नाना मार पे। अरे, वेती पामणा थी खुला लीने आऊं न पासे जमा कर दूँ जिमिया बाद। का नाना, तू तो करे ऊ पिसरा में टाकीज में वो टिकटा से करे, जो करियो कर नाना। अरे, नोतो दियो तो आया मी के, वरना नोतो थोड़ी आया कई। ओ काकी, क्या गई थी? यहाँ आओ, पहला खोर भरो, फिर जिमा जाजो। यहाँ पे अपन के निकल जाती। ए नाना, यो जन के मांडो है नी, अणा राखी बांधी मेली मने। तू इतरू कितरू रोकी रो मो? खोर भर दूँ मु। मन तो माताजी पूजे मां साड़ी ने सीतरा कर दिया लाड़ा के। असा के खोर भरिया करूँ मु आखा मांडा में। ओ माँ, ई रिश्तेदारी यहाँ मत गणाओ थी, यहाँ टेबल बैठो हूँ। नरे लोग आ रहा, नरे ये की रिश्तेदारी गणी रहा ने खोर भरी नी दिया है। मैं जिमा के अंदर लोट्या वोट्या मत ले जाजो। जाम्बू दो खाओगा ने थी 20 जाम्बू भरी लाओ लोटिया में। लोटिया बारे मेले ना हो, या टेबल मेले जाओ। पानी की व्यवस्था है अंदर, पैदे था ही होड़े है ने। आऊं नाना हो, आऊं। घर थी पया लीने आऊं ने थू पेला दऊं हो। वा रे नाना, पेलो मांडा वारो हो तू। तो पेला जणे थी पया ली रो, तो जणे नी सोड़ रियो तू। का नाना, जीमा पेला मु खोर भर दूं, ने जीमा में मारा आधा आइटम नी आवे तो मारा तो महंगो पड़ जाए नी काम। अरे बा, थाके सब आइटम आगा। जतरा भी आइटम होने नी, एकू एक आइटम आगा, टेम टेम पे आगा। थी तो खोर भरो, यानी बात की फुल गारंटी है। अरे पण नाना, मारे पा 500 को नोट है, खुला है के थारे पा? अरे बा, 500 रुपया तो अबार तक आया ही कोनी हो, खुला तो कोनी। पर ठीक, कतरा लिखे रहा बताओ, कदी मार पे वे जेब में तो मु था दई दूं। अरे कतरा लिखे रहा, 20 रुपया लिखी दे। अबे जो हामे वाला ने मारे यहाँ दिया वी तो मु देना ही पड़ेगा के, अंति कम तो कोई लिखाऊं मु। कहो बा, 20 रुपया वालो जमानो ही नहीं हो। पत्तल दुन्ना ही 20 रुपया का आई रा थाके जिमाड़ा का, वो वाला वीआईपी वाला भी पत्तल दुन्ना वापरिया माने हल्के। अरे, नी माने तो 50 रुपया लिखी दे नाना। अबे और कई करूं अंति ज्यादा। अबे महंगी वाड़ो साल री, मुई हमजी रो नी बात है तो। ला, 450 रुपया मु दे, मु 500 नोट दूं तो। बा, 500 रुपया दी जाओ, 450 रुपया तो मारे पा ही कोनी अबार। असी करो नी, थी 200 रुपया लिखे तो 300 रुपया पड़िया मारे पा। का नाना, मारे के भाई भतीजो को मानस थोड़ी पणी रो, 200 रुपया लिखूं मु यहाँ। नाना, जिमा आयो मु यहाँ, होटल में कई बिल देवा थोड़ी आयो कई। अतरो तो जिमू ही नी का नाना मु, खापरो डोकरो आदमी मु, जिमू तो 20 रुपया को, पर 50 रुपया लिखी ले तू। नाना, अबे अंति ज्यादा नी देवा मार ती। ला 450 आगे कर तू। अरे बा, 500 नोट दो, 450 खुला आता ही थी जिमी ने आवा नी, मूं थाने वापस कर दूंगा। थी 500 रुपया दीन जाओ पेला मूं। का नाना, जिमी ने आऊंगा, सही दई जाऊंगा के। मारा 450 रुपया तू राखे ने वाता वाता मूं खड़ी गयो ने मूं घर जाइने मालम पड़ी तो कि आपड़े पया रही गया। ए नाना, 450 रुपया तो नी रेवा दूं तारे पे। आइन दी दूंगा तो। ऐसी करो नी बा, 50 रुपया की मूं थारे खोर लिखी दूं, ने 450 रुपया की थारे रसोई बांधा हम अंडे। वई जा बराबर के। का नाना, यां थी मूं रसोई बांधी ने लई जाऊं, ने गांव वाला ने मांडा वाला देखे मो तो कई के करे, आखा गांव का गांव में लाजा मरावेगा नाना तू मोए। गांव का यूं केगा, यो आदमी जिमा आयो तो ही परुशु बांधी ने लई जई रो अंडे। ए नाना, पया दिया हातर भी लोग हमजेगा कि बा यां थी परुशु लई जई रहा है। अशो तो मने नी जाणी हो नाना तो। ई पया यूं नी देवा हो नाना, था पे 450 वे तो लई लीजे, नी तो मूं तो जई रो, रोकी सके तो रोक मो।